ບໍ່? ຊີ້ນປູກຊີ້ນປານີ້ກິນບໍ່ໄດ້. ກິນໄດ້ແຕ່ຊີ້ນປາຂາວ. ກິນໄດ້ແຕ່ຊີ້ນປາຂາວ. ໂດຍ. ຄືທາງລູກນີ້ ອ້າຍຂໍອະນຸຍາດຖາມເນາະ ຄືທາງລູກນີ້ກິນຫຍັງເກາະ? ກິນນົມແມ່ບໍ່ ຄືກິນນົມລູກ? ກິນນົມກ່ອງຫັ້ນນະ ບໍ່ຜິດ. ຄັກກະດີກວ່າຊະດີເນາະ. ກິນນົມແມ່ແລ້ວກິນນົມລູກ. ເວົ້າຜິດ ກິນນົມແມ່ແລ້ວກິນນົມກ່ອງຫັ້ນນະ. ກິນນົມແມ່. ກິນນົມແມ່ ວ່າໄປ. ກະຢູ່ເນາະ. 2 ລ້ານເນາະ 2 ລ້ານເດີດາເດີ. ໂຕນີ້ ໂອເຄ ສ່ວນປາຍມັນບໍ່ຈິດ ຊື້ເຄື່ອງຂອງນີ້ແຫຼະເນາະ. ແລ້ວກະອັນນີ້ຈະເປັນຂອງທາງແມ່ປ້າວິພອນເພິ່ນເນາະ. 50 ໂຕນີ້ເນາະ. ນ້ອງຕຸກເດີ. ໂດຍ ທາງ ເປັນອາມ່າເລີຍ ທາງລົດ ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ເຮັດໄປສັງເດ ກົງໂກະກົງໂກະຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ນ້ອງກະຕຸກ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ຫ່າງຫາຍໄປຫຼາຍມື້ຫຼາຍເດືອນເຕີບ ໂດຍ ມາວັນນີ້ ທ້ອງເພິ່ນແວບເດ ໃຫ້ລູກນ້ອຍນະ ຢູ່ນຳຍ່າ. ຢູ່ນຳຍ່າ. ໂດຍ ເອົ້າ ບັດອັນ ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳ ບັດອັນເພິ່ນຢາກກິນນົມກິນຫຍັງໄດ້ຊັ້ນ? ເພິ່ນບໍ່ມັກກິນນົມກາງຄືນ. ກາງຄືນນີ້ແມ່ນເອົາຂຶ້ນມານອນພີ້ບໍ່? ນອນລຸ່ມ. ນອນລຸ່ມພຸ້ນ. ເຈົ້າເດ? ນອນລຸ່ມຄືກັນ. ເອົ້າ. ຊ່າງວ່າມັນຍາກ ພື້ນຍາກ ໄຟຍາກ ນ້ຳ ຢູ່ນີ້ນະ ມັນຍາກບໍ່? ໂດຍ. ພື້ນໄຟຍາກຕິ? ບໍ່ມີນ້ຳ ບໍ່ມີໄຟ. ໃຜຢູ່ຊະ? ພໍ່. ພໍ່ເຈົ້າມາຢູ່ນີ້? ໂດຍ ເພິ່ນມາແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່? ເພິ່ນມາຕັ້ງແຕ່ເຮົາເກີດລູກ. ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ. ໂດຍ. ເພິ່ນຫາກະມາໄດ້ 11 ມື້ແຫຼະ. ບໍ່? ໂດຍ. ເອົາເນາະ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີນ້ອງຕຸກ. ໂດຍ. ແມ່ນ. ຮູ້ສຶກຄືຈ່ອຍລົງກວ່າເກົ່າເນາະ. ແວບລົງບໍ່? ແວບລົງ. ຊ່ວງນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນເຂົ້າຫຼາຍ ເບິ່ງທ້ອງຄືບໍ່ສູນເລີຍເນາະ. ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ? ຮະ? ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ ຫຼັງຈາກໄດ້ມີລູກມີເຕົ້າແລ້ວ? ເປັນແມ່ຄົນແລ້ວ ເປັນແມ່ຄົນແລ້ວ ນ້ອງຕຸກບັດນີ້. ນອນກະບໍ່ເຕັມອີ່ມ. ນອນກະບໍ່ເຕັມອີ່ມ ເຕັມອີ່ມຕິ? ນີ້ແຫຼະ ຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ເພິ່ນລ້ຽງເຮົາມາແຕ່ນ້ອຍກະແບບນີ້ແຫຼະ ແບບນັ້ນແຫຼະເນາະ. ມາກັບທາງບໍ່ແສນ ອັນນີ້ກະໄດ້. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ທາງນ້ອງ ອັນລູກແລະເຈົ້າໄດ້ຈາກນ້ອງຕຸກ? ເພິ່ນນອນຢູ່ເຮືອນຍ່າ. ຢູ່ນຳຍ່າ. ຢູ່ນຳຍ່າຖ້າ. ແສດງວ່າມີແຕ່ຍ່າແຫຼະເນາະ ເອົາຊ່ອຍເນາະ. ຊື້ເຂົ້າມາກິນໄດ້ເພິ່ນ. ໂດຍ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍ ເປັນຫຍັງບໍ່? ລູກຈະໄດ້ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ? ແມ່ຍິງ. ແມ່ຍິງ. ໂອ້ ຖືວ່າເກັ່ງແມ່ນຢູ່ເນາະ ເພິ່ນຊາວ ກັນເນາະ ທີມງານເຮົາ. ເອົາ ນ້ອງຕຸກ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເພິ່ນໄປຢູ່ທາງດຽວກັນກໍໄດ້. ເອົາແຫຼະ ມາ ມື້ນີ້ຄືແປກໆແທ້ ນ້ອງຕຸກ. ໄດ້ແລ້ວ. ໄດ້ແລ້ວ. ໂດຍ ໂອ້ຍເນາະ. ຫາກະໄດ້ນຳມາ ໄດ້ 10 ມື້. ໄດ້ 10 ມື້ແລ້ວ. 10 ມື້. ໃຊ່ພໍ່ເຈົ້າເດ້? ເພິ່ນບໍ່ຢູ່. ເອົາແລ້ວ. ໂທຫາເພິ່ນກໍບໍ່ຮັບ. ໂທຫາເພິ່ນກໍບໍ່ຮັບ. ໂດຍ. ໂອ້ ຊັ້ນມື້ໜ້າພຸ້ນແຫຼະຊັ້ນເນາະ ມີວຽກ ມີວຽກກັບລາວ. ມີວຽກກັບລາວບໍ່? ມີວຽກກັບລາວ ແລ້ວກະ ລາວໄປຊຸມື້ບໍ່? ລາວໄປໃສ? ເຂົາຊິບອກລາວຢູ່ດອກມື້ອື່ນ. ມື້ອື່ນບໍ່? ໂດຍ. ມື້ອື່ນນີ້ ເອົາເປັນມື້ຮືໄດ້ບໍ່? ມື້ຮືກໍໄດ້. ມື້ຮືຊະ ມື້ອື່ນ ເພາະວ່າບຸຈິດມັນຢຸດງານຫຼາຍມື້ແຫຼະ ງານຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມອບໝາຍໃຫ້ນະ ກໍເລີຍແລ່ນວຽກກ່ອນເນາະ ແລ່ນວຽກກ່ອນ. ເອົາເປັນມື້ຮືເດີ ໂດຍ ມື້ຮືບອກເພິ່ນ. ລາວໄປຕັດອ້ອຍຕິ? ໄປຕັດອ້ອຍ ແລ້ວກໍໄປຂຶ້ນອ້ອຍ. ຕັດອ້ອຍຂຶ້ນອ້ອຍ. ເມຍເປັນຜູ້ຕັດ. ເມຍເປັນຄົນຕັດ. ຊັ້ນກໍບອກລາວມື້ຮືເນາະ. ໂດຍ. ຄຸຍກັບລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖາມໄຖ່ກັບລາວຫັ້ນແຫຼະ. ກະພໍດີ ອ້າຍຊື້ເຂົ້າຜັດເນາະ ເຂົ້າຜັດນີ້ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ກິນໄດ້. ຄືສຽງລົດ. ກິນໄດ້ບໍ່? ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄະລຳຍັງແດ່ຊະເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ຄະລຳຍັງແດ່? ເບິ່ງໄດ້ ມົວແຕ່ກິນໄດ້ໄດ໋. ຄາງແຂງໄດ໋ເນາະ. ນ້ອງຕຸກນີ້ຢູ່ແບບໃດ ຢູ່ກຳບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ກິນແບບຢາເຢັນເນາະ? ຢູ່ໄຟ. ຢູ່ໄຟບໍ່? ເຈົ້າຢູ່ໄຟບໍ່? ຢູ່ໄຟ ກະມີແຕ່ວ່າອັນນີ້ກະ ຄັນນ້ອງຍັງບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່ຕອນນີ້ ຕັ້ງແຕ່ອອກໄຟນີ້ ຕັ້ງແຕ່ໄດ້ລູກ ໝູນະກິນໄດ້. ເອົ້າ ໝູນະກິນໄດ້. ໝູນະກິນໄດ້. ມັນມີ ໜ້າຈະມີຂ້າງນອກ ຂະໜໍ່ແດ່ໄດ໋ເນາະ. ບໍ່ກ້າກິນປານໃດບໍ່? ບໍ່ໃຊ່ ເດີ ເກັບໄວ້ ເຮັດໃຫ້ພໍ່ກິນເນາະ ຈັ່ງກັນເນາະ. ເປັນນຳບໍ່ຈິດຫັ້ນແລ້ວ ບໍ່ແຮງເດີ ກັບໝາກກ້ຽງ ໝາກກ້ຽງກິນໄດ້ບໍ່? ກິນໄດ້. ໄດ້ເນາະ ໝາກກ້ຽງ ອັນນີ້ເປັນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ກັບທາງບໍ່ຈິດເອງເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແມ່ນ ເຮັດບໍ່ ສາລີໄປໃສນະ? ອັນນັ້ນບໍ່ຊິ ຫາແດ່ ບໍ່ສາລີ ຫື? ເອົາປຶ້ມມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ປຶ້ມເດີ ໂອ້ຍເນາະ ໃຊ້ລາວແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າສາລີເນາະ ປຶ້ມເດ້ ເຫັນບໍ່ປຶ້ມນະ? ປຶ້ມນຳລົດຫັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ຊັ້ນແຫຼະ ຈົດຊື່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄວ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງບໍ່ຈື່ຫັ້ນນະ. ບໍ່. ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ. ຖືວ່າລູກຢູ່ໃສ? ເຮືອນຍ່າ. ເຮືອນຍ່າ. ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນແມ່ຍ່າ. ຜູ້ຍິງ. ໂດຍ. ເອີຍເນາະ ເອົາ ດີໃຈນຳເດີ. ໄດ້ຜູ້ຍິງບໍ່? ມີຍິງ. ຊື່ຈັ່ງໃດບັດນີ້? ລຳໄຍ. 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 ໂດຍ. ເອົາ ເອົາ. ນ້ອງຕຸກ. ນ້ອງຕຸກ ນ້ອງລຳໄຍ. ເປັນຈັ່ງໃດຊະໂຕນີ້ ຮ່າງກາຍນ້ອງຕອນນີ້ເດ້? ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ. ດີຂຶ້ນແລ້ວ. ໂດຍ. ດີແລ້ວຊັ້ນເນາະ. ແຕ່ກີ້ນະເປັນຈັ່ງໃດ? ແຕ່ກີ້ນະຂາດເລືອດບໍ່ແຕ່ກີ້ນະ? ເລືອດຈາງ. ແຕ່ກີ້ຫັ້ນໃດ. ໂດຍ. ນັ້ນແຫຼະຊັ້ນ ອັນນີ້ກໍຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນເຫັນຄລິບແລ້ວ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ນ້ອງຕຸກເອີຍ ດີຕົນບໍ່? ດີຕົນແດ່ ຜູ້ນ້ອຍໆ ວ່າຊັ້ນ ໂດຍ ເລືອດກະຈາງ ເປັນໄດ້ເລື່ອງໜີ້ເລື່ອງສິນເດ້ຊະ ນ້ອງຕຸກ? ຍັງແຕ່ເປັນໜີ້ເມື່ອວານນີ້ແຫຼະ. ໜີ້ຫຍັງເມື່ອວານນີ້? ໜີ້ຜູກແຂນ ແລ້ວກໍເອົາເຫຼົ້າ ເອົາເບຍ ເອົາແນວກິນມາສູ່ແຂກກິນ. ອໍ ເທົ່າໃດນະ? ຫຼາຍເຕີບແຫຼະ. ເປັນຕົວເລກໄດ້ບໍ່? ເປັນຕົວເລກໄດ້ບໍ່? ນີ້ ນ້ອງກໍຈື່ ຢູ່ບໍ່? ຈື່ບໍ່ໄດ້. ເນາະ ໄປຖາມ ບັດໄປຖາມເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ເອົາຄືນອີກບໍ່? ຫະ? ຍ່າເພິ່ນຮູ້ຢູ່. ແຕ່ເຈົ້າ ແຕ່ຊຸມເຈົ້າເອງບັດນີ້ເປັນຄົນຈ່າຍ? ຍ່າເພິ່ນກໍຈ່າຍແດ່ແລ້ວ. ເອີ ຫາບໍ່ໄດ້ກໍເລື່ອງໜີ້ເລື່ອງສິນນີ້ຍັງບໍ່ຈັກເນາະ ຫາເປັນໜີ້ຢູ່. ໂດຍ. ມີແຕ່ໜີ້ໂຕຈັດງານຫັ້ນນະຫວາ? ໂດຍ. ອໍ. ຈັດງານຜູກແຂນບໍ່? ອ້າວ ຜູກແຂນອອກໄພຫັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ດີແລ້ວ ດີແລ້ວຊັ້ນເນາະ ມີແຕ່ລ້ຽງ ຊ່ອຍກັນລ້ຽງລູກ ອັນນີ້ເນາະ ໂດຍ ໃຫຍ່ໄວໆ ຫາເງິນຫາຄຳຊ່ອຍກັນເນາະ. ແມ່ນ. ກະຊິແນວນັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ເບິ່ງ ຈົດໄວ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈົດຊື່ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ທ່ານດຽວນະ. ມີຜູ້ໃຫຍ່ຫຼາຍທ່ານບໍ່? ແມ່ນໆ ມີຜູ້ໃຫຍ່ຫຼາຍ ໂອ້ ທ່ານ ຫຼາຍຄົນເນາະ. ຄຳບໍ່ຈິດນີ້ ບໍ່ລົງເດ້ ຈັກຈະໄປໃສ ເອີ. ຈັກມື້ແລ້ວນ້ອງຕຸກເກີດລູກເນາະ? ເອີ ນ້ອງຖາມ 10 ມື້ແລ້ວ. 10 ມື້ແລ້ວ ໂດຍ ເອີ. ຄອດລູກ 10 ມື້ແລ້ວ. ຄອດມື້ 10 ມື້ ຢູ່ໄພຈັກມື້ຊະ? ຫ້າ. ຫ້າມື້ ເອີ ຄືຢູ່ໜ້ອຍແທ້ເນາະ. ແບບແຂງແຮງແລ້ວເຂົາກໍເຊົາຊິບໍ່? ແມ່ນ ປົກກະຕິຕ້ອງ 10 ປາຍມື້ 11 ມື້ພຸ້ນແຫຼະແມ່ຂ້ອຍ. 15 ຍິ່ງດົນຍິ່ງ ຍິ່ງດົນຍິ່ງດີ ເປັນເດືອນແຮງນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່ານັ້ນ. ເອີ. ແມ່ຂ້ອຍ 11 ມື້ 10 ປາຍມື້ພຸ້ນແຫຼະ. ຫ້າມື້ເນາະ ເອີ ພີ່ນ້ອງ. ຫ້າມື້ແລ້ວກໍ ຫ້າມື້ ຂອງບໍ່ຈິດນະ ບັນທຶກກ່ອນກໍໄດ້ ຂອງບໍ່ຈິດນະ ໂອເຄ ມາເລີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄຸຍກັນໂລດ ຖ້າ ຫ້າມື້ 11 ເດືອນບໍ່? ຫ້າມື້ 11 ເດືອນ. ຮະ? ເອີ. ຫ້າມື້ຢູ່ ເວົ້າໄປ. ຢູ່ ເວົ້າໄປເນາະ ບໍ່ທັນ ບໍ່ຢອກນ້ອງຕຸກເພິ່ນ. ຖ່າຍຮູບ. ອອກໄພເນາະ ອອກໄພ ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວລະວ່າ. ອອກແລ້ວ. ອອກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ເຫັນໃນຄລິບຊ່ວງນັ້ນ ຄືວ່າກະວົນກະວາຍຢູ່ ນ້ອງຕຸກ ຕອນໄປໂຮງໝໍນັ້ນກະ ບຶນບັນບຶນບັນຢູ່ເນາະ ວ່າສະດີເນາະ. ໂດຍ. ຂາດເລືອດ ຂາດຢາງວ່າຊັ້ນ. ແລ້ວວ່າຄ່າໃຊ້ຈົງໃຊ້ຈ່າຍໃນໂຮງໝໍນີ້ເບິດເທົ່າໃດຊັ້ນເນາະ? ນ້ອງກໍບໍ່ຮູ້ນຳຜົວນ້ອງ. ບໍ່ຮູ້ ຄືຜົວເປັນຜູ້ເຕັ້ນຜູ້ແລ່ນແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ທາງນ້ອງຊາຍເພິ່ນຊິຮູ້ເນາະວ່າເບິດເທົ່າໃດ ລູກໄດ້ຊະ ລູກຊື່ຫຍັງເກາະ ລູກນະ? ນ້ອງລຳໄຍ ລຳໄຍ ວ່າຊັ້ນ. ລຳໄຍ. ແມ່ນ. ໄຫທອງຄຳ. ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງລຳໄຍ. ຊື່ຮ້ອງໂລດເນາະ. ບັນທຶກໃຫ້ບໍ່ຈິດແດ່ ບາດນີ້ ຖ່າຍເອົາເຄື່ອງນີ້ຖ່າຍໄວ້ ຈົດແລ້ວກໍເອົາເຄື່ອງນີ້ຖ່າຍ. ເອີ ເປັນຈັ່ງໃດ. ນ້ອງລຳໄຍຊື່ເພິ່ນ ລູກເພິ່ນ. ລຳໄຍ ເນາະ ໄຫທອງຄຳ. ແມ່ ກະຕຸກ ແມ່ເພິ່ນ ກະຕຸກ. ພໍ່ໄຊ ລູກລຳໄຍ. ເອີ ຊື່ໃກ້ພໍ່ເນາະ. ຊື່ໃກ້ພໍ່. ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະເນາະ. ເອີ ລູກຜູ້ຍິງນີ້ຊື່ຂ້ອງພໍ່ເນາະ ໂດຍ ຜູ້ຊາຍຊື່ຂ້ອງແມ່. ໂດຍ. ເອີ ເອົາເນາະ ຊື່ຫຍັງກະຊື່ຊັ້ນເນາະ ມີແຕ່ວ່າ ເອົາ ຊິແນວນັ້ນແຫຼະ ດຽວມອບວຽກກ່ອນເດີ ໂດຍ ມື້ນີ້ນະ ທາງອ້າຍເອງນະ ເອົາເງິນເນາະ. ໂດຍ. ທີ່ວ່າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ໂດຍ ຈາກອາເມລິກາ ມີທັງແມ່ຕູ້ແອມ ແອມມາເດີ ໂດຍ ແມ່ຕູ້ແອມມາ 50 ດອນເນາະ 50 ດອນ ແລ້ວກະປ້າຫ້າເນາະ ໂດຍ ປ້າຫ້າ 50 ດອນ ເປັນໝູ່ເປັນຄູ່ກັນກັບທາງແມ່ປ້າວິພອນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ເນາະ. ໂດຍ. ແມ່ປ້າວິພອນເພິ່ນໃຫ້ກັບທາງບໍ່ຈິດເອງເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ມອບໝາຍງານໃຫ້ກັບບໍ່ຈິດ ມາມອບໃຫ້ນ້ອງຕຸກແດ່ເດີ ໂດຍ ວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ນ້ອງຕຸກຊື້ແນວບຳລຸງຕົວເອງເນາະ ນັ້ນແຫຼະ ຊ່ວງນີ້ກິນຫຍັງແດ່ຊະ ຊ່ວງນີ້? ຊີ້ນໝູ. ຊີ້ນໝູນີ້ກິນໄດ້. ຊີ້ນໝູ. ໂດຍ. ຊີ້ນຢ່າງອື່ນກິນບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຊີ້ນປູກຊີ້ນປານີ້ກິນບໍ່ໄດ້ ເອີ. ກິນໄດ້ແຕ່ຊີ້ນປາຂາວ. ກິນໄດ້ແຕ່ຊີ້ນປາຂາວ. ໂດຍ. ເອີ ອຶບ ອຶບ. ຄືທາງລູກນີ້ ອ້າຍຂໍອະນຸຍາດຖາມເນາະ ຄືທາງລູກນີ້ກິນຫຍັງເກາະ ກິນນົມແມ່ບໍ່ ຄືກິນນົມລູກ ເອີ ກິນນົມກ່ອງຫັ້ນນະ ບໍ່ຜິດ ຄັກກະດີກວ່າຊະດີເນາະ. ກິນນົມແມ່ແລ້ວກິນນົມລູກ. ເອົາ ຜິດ ກິນນົມແມ່ແລ້ວກິນນົມກ່ອງຫັ້ນນະ. ນົມແມ່. ກິນນົມແມ່. ວ່າໄປ. ກະຢູ່ເນາະ ເຮົາກະຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ຊື້ອັນ ແມ່ນ ນົມຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າ ກິນນົມແມ່ ລູກລາວບໍ່ໄດ້ກິນຕອນເວັນເດ້. ກາງຄືນ ດີແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຊື້ ໂອ້ຍ ຄຳວ່າ ກາງເວັນນີ້ແມ່ນຍ່າເອົາ ກາງຄືນເລີຍແມ່ນເຈົ້າຂອງເອົານີ້. ຄຳກິນນົມມະນາຊົງນີ້ ໂອ້ ເນາະ. ຫາກດີສຸດນີ້ຄືກິນນົມແມ່ເດ້. ແມ່ນນະ. ແມ່ນ. ໝໍເພິ່ນບອກໃຫ້ກິນນົມແມ່. ເພາະວ່າດີທີ່ສຸດ ນົມແມ່. ນົມກະປົກກະຕິບໍ່? ແມ່ນ. ອໍ ໄດ້ປົກກະຕິດີແລ້ວເນາະ ບຳລຸງຕົວເອງນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ມັນອີ່ມດີມີປັນຍາ. ໂດຍ. ໂອເຄ ແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດໄດ້ລູກ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ຄົນເປັນແມ່? ສະບາຍໂຕ. ອ້າວ. ສະບາຍໂຕ. ສະບາຍໂຕ ຈັ່ງວ່າຢູ່ເນາະ ທ້ອງຄືມັນແຟບນ້ອຍເຕີບເນາະ. ມັນກໍສະບາຍຢູ່ແລ້ວເນາະ ຄວາມຮູ້ສຶກເດ້ຊະບາດນີ້. ຄວາມຮູ້ສຶກການເປັນແມ່ບາດນີ້ເນາະ. ນອນບໍ່ເຕັມອີ່ມ. ແນ່ ນອນບໍ່ເຕັມອີ່ມ ເອີ. ເປັນແມ່ໃໝ່ເນາະ. ກະສູ້ໆແດ່ນ້ອງຕຸກເອີຍເນາະ ສູ້ໆ ສູ້ໆ ກະຄືວ່າພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເປັນເງິນຂອງທາງແອມມາເນາະ ກັບອັນນ່າ ແມ່ຫ້າ. ແມ່ຫ້າເດີ ໂດຍ ເປັນເງິນ 2 ລ້ານເນາະ 2 ລ້ານເດີ ໂອເຄ ຕາເດີ ໂຕນີ້ ໂອເຄ ສ່ວນປາຍມັນບໍ່ຈິດຊື້ເຄື່ອງຂອງນີ້ແຫຼະເນາະ ແລ້ວກະອັນນີ້ຈະເປັນຂອງທາງແມ່ປ້າວິພອນເພິ່ນເນາະ 50 ໂຕນີ້ເນາະ ນ້ອງຕຸກເດີ ໂດຍ ທາງ ເປັນອາມາເລີຍ ເອີ. ທາງບໍ່ ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມອບໝາຍງານໃຫ້ ນ້ອງຕຸກເອີຍ ໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍ ຄອບຄົວເນາະ ເບິ່ງ ຄອບຄົວ ອັນໃດທີ່ວ່າຕ້ອງການໃຊ້ເນາະ. ແມ່ນ ໂດຍ. ຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ ໂດຍ ບຳລຸງຕົວເອງ. ໂດຍ. ແຮ່ຖົງແຮ່ໄຖແດ່ແຫຼະ. ແຮ່ຖົງແຮ່ໄຖນຳ ໂດຍ. ເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນມາເນາະ ບໍ່ແມ່ນເຮົາຜູ້ດຽວເດ້ບາດນີ້. ແມ່ນ. ໂດຍ ມີໜຶ່ງມີສອງໄດ້ແລ້ວບາດນີ້. ມີສະມາຊິກເພີ່ມເນາະ. ກະລຳຄວາມຢູ່ຄວາມກິນນຳ ແມ່ນ ໄດ້ເນາະ ແມ່ນ. ຄືເຈົ້ານີ້ ຄືລູກກິນນົມຊີ້ນະ ແຮ່ງກະລຳຫຼາຍ ເພາະວ່າເຈົ້າບໍ່ແມ່ນແຕ່ກິນແຕ່ເຈົ້າຜູ້ດຽວເດ້ ລູກນຳເດ້ບັດ. ແມ່ນບໍ່? ກິນສົ້ມ ແມ່ນ ກິນເຜັດ ກິນຫຍັງ. ກິນເຜັດກໍລູກ ຫ້ວຍ ຄືກິນສົ້ມກໍລູກກໍເຈັບທ້ອງ ເຈັບທ້ອງ ແມ່ນ ອໍ ກິນເຜັດກໍລູກກໍແສບທ້ອງ. ນີ້ເດ້ ແມ່ນວ່າລູກກິນ ກິນນົມເຮົາເດ້ ແມ່ນ ເພາະວ່ານົມກັນ ມັນກໍເກີດມາຈາກເລືອດເຮົາ. ກິນຫວານລູກກໍເປັນ ເປັນຫວັດ ເປັນຫວັດ ເປັນໄອ. ກິນຢາ ຄັນວ່າລູກເປັນໄຂ້ ເຮົາກິນຢາແທນ. ເອົາແນວນັ້ນ. ອັນນັ້ນນະ. ເພາະວ່າເຮົາ ລູກກິນນົມເຮົາເດ້. ໂອ້ ຊັ້ນບໍ່? ແນວນັ້ນໄດ໋ ບໍ່ຈິດເອີຍ. ບໍ່ຈິດລະ. ບໍ່ເຄີຍເນາະ. ບໍ່ເຄີຍ ອັນນີ້ຄືບໍ່ຈິດນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີລູກ. ແມ່ນ ຖາມວ່າ ຖາມຜູ້ເພິ່ນມີປະສົບການຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກໍຊິວ່າ ໂອ້ ເວລາລູກໄຂ້ ເຮົາກິນຢາແທນ ແມ່ນ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ່ຊະ? ເຮົາກະ ເປັນຫຍັງ ກິນພໍປະມານນີ້ແຫຼະ ກະເຮົາ ອໍ ກະລູກກະກິນນົມເຮົາເດ້. ຈັກເດືອນລະ ເມຍຈະທ້ອງ? ຊິຮອດ 6 ເດືອນເດີ. ຊິມີຂ່າວດີໄດ້ຊະນີ້ເນາະ ບໍ່ຊະດີກໍໄດ້. ໃກ້ແລ້ວ. ເອີ ເອົາ. ເຫັນພາກັນໃສ່ຂວດມັນໄດ໋. ເອີ ເອົາໆໆ ເນາະ ດີໃຈນຳທັງສອງຄົນຫັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ມີແຕ່ວ່ານ້ອງຕຸກເດີ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງປ້າມາ ແມ່ຕູ້ມາກັບປ້າຫາ ກັບປ້າວິພອນເພິ່ນແດ່ເດີຫຼ້າເດີ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີ ແມ່ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ລູກມື້ນີ້ ຝາກມາໃຫ້ລູກມື້ນີ້ ຂໍໃຫ້ກັບແມ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ສາທຸ. ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ເບິດສອງຄົນເດີແມ່ເດີ. ເບິດສາມ ເບິດສາມ. ສາມຄົນເດີແມ່ເດີ. ສາທຸ ເບິດສາມເລີຍເນາະ. ສາມຄົນສາມທ່ານ ເນາະ ຊັ້ນແດ່ນ້ອງຕຸກເອີຍເນາະ ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນ ແມ່ນ ເນາະ ໄດ້ລູກໄດ້ເຕົ້າແຫຼະ ທາງນ້ອງເອງກະເບິ່ງແຍງ ໂດຍ. ເນາະ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍຕົວເອງເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ເຈົ້າຂອງເຮັດຫຍັງແດ່ປັດຈຸບັນ? ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ. ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ. ຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້ ບໍ່ ເນາະ. ຍັງເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້. ຄືໄດ້ຍິນວ່າໃສ່ເລືອດໃສ່ຫຍັງບໍ່? ເຂົ້າເລືອດເຂົ້າຫຍັງບໍ່? ເປັນໃນໃດ ເລືອດຈາງບໍ່ ຫຼືວ່າໃດ? ເລືອດຈາງ. ເບິດຈັກຖົງ? ສີ່. ສີ່ຖົງ. ແພງບໍ່? ຖົງໜຶ່ງສອງລ້ານຫ້າ. ຖົງໜຶ່ງ 2 ລ້ານ ໂອ້ຍ. ສອງລ້ານສອງ. ສອງລ້ານສອງ ອໍ. ສີ່ຖົງມັນເບິດຈັກລ້ານວະນີ້? ໂອ້ ເບິດຫຼາຍເດ້ເນາະ. ໂອ້ແມ່ນ 6 ລ້ານ 7 ລ້ານ 8 ລ້ານ ຍັງບໍ່ ແປດພຸ້ນແຫຼະ 8 ລ້ານ 8 ລ້ານປາຍ. ເກືອບ 9 ລ້ານເນາະ. ເກືອບ 9 ລ້ານ. ບໍ່ໄດ້ລວມ ບໍ່ໄດ້ລວມຄ່າໂຮງໝໍ. ບໍ່ໄດ້ລວມຄ່າກິນ ຄ່າກິນ ຄ່າຢູ່. ເອົາເງິນມາແຕ່ໃສບັດນີ້ ຕອນນີ້? ຕອນໃສ່ເລືອດນະ. ແມ່ນ. ທາງບ່າວບອດ ແລ້ວກະທາງບ່າວແສບໄປເໝາະໄປນ້ອງມື້ນັ້ນ. ໂດຍ. ຄັນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ຊ່ອຍນີ້ ກໍຄືຊິທຸກຫຼາຍເຕີບເນາະ. ໂດຍ. ຄືວ່າ ໂອ້ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຍັງຄິດເຫັນຢູ່ຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ສຳລັບນ້ອງຕຸກ ຄອດນີ້ປະມານຈັກໂມງກໍຄອດລູກນີ້? 6 ໂມງເຈັບທ້ອງ. 6 ໂມງ ເຈັບທ້ອງ ໄດ້ກາງຄືນບໍ່ ຄືກາງເວັນເນາະ? ຕອນເຊົ້າ. ຕອນເຊົ້າເລີຍ. ຕອນເຊົ້າ ຕອນເຊົ້າແລ້ວເຈັບທ້ອງ ເຈັບທ້ອງແລ້ວໂທຫາບ່າວບອດ. ອໍ. ກໍຊິອອກເຄິ່ງທາງ. ອອກເຄິ່ງທາງ ເອີ ເນາະ. ມັນເຈັບແຮງເລີຍ. ເຈັບແຮງ. ເຈັບແຮງເລີຍ ເຮົາຊິເບັ່ງຢູ່ເຮືອນຕອນອິດແລ້ວມັນເບັ່ງບໍ່ອອກ. ມັນຊິຄອດເອງເລີຍ. ມັນຊິຄອດເອງເລີຍ ມັນຊິຄອດເອງ ໂຫດແທ້ ໂດຍ. ໄປມາພຸ້ນນະ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງແດ່ຊະ? ເພິ່ນໃສ່ຫືດໃສ່ຢາແດ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ເອີ ມັນ ມັນອອກຫົວແລ້ວ ກໍເຫັນຫົວແລ້ວ. ກັບໄປຮອດໂຮງໝໍ. ໂອ້ ເດັກນ້ອຍມັນຍັງອອກກ່ອນນະ ວ່າແລ້ວກໍໄດ້ເນາະ. ເຖິງກຳນົດເພິ່ນແລ້ວເດ້. ກຳນົດເນາະ. ແມ່ນ ເຖິງເວລາເພິ່ນໄດ້ ດີແລ້ວ ເກີດງ່າຍ ຖືວ່າເກີດງ່າຍຢູ່ເດ້ນີ້. ງ່າຍບໍ່? ແມ່ນ ໂອ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ລະໂກນຫົວໄດ້ ໂອ້ ໄດ້ປາກ ແມ່ໃໝ່ເນາະ ແມ່ໃໝ່. ແມ່ໃໝ່ຍັງເກີດສະບາຍຢູ່. ແມ່ນ. ຍັງນ້ອຍຕິ. ແມ່ນ. ຖືວ່າໂຊກດີນະ ນ້ອງຕຸກນີ້. ເຮົາເຂົ້າຫ້ອງອັນນັ້ນ ຫ້ອງຄອດເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ ເຮົາກໍອອກມາແລ້ວ. ອອກມາເພິ່ນກໍ ເພິ່ນເຮັດໄປນຳສົ່ງໃຫ້. ອໍ. ສົ່ງໂຮງໝໍ ອັນ ໂຮງໝໍແຂວງພຸ້ນ ເອົາ. ທີແລກນະໄປໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍກົງ ໂຮງໝໍເຊໂນ. ໝໍ ໂຮງ ເຊໂນ. ໄປ ຄອດນະ ຄອດຢູ່ເມືອງໃໝ່. ຄອດຢູ່ພີ້? ຄອດຢູ່ພີ້. ໂດຍ. ໄປຍ້າຍໄປ ອໍ ໄປພຸ້ນບໍ່? ເບິດສອງລ້ານຫ້າຢູ່ເມືອງໃໝ່. ອໍ ອໍ. ໂອ້ ສາມບ່ອນໄປໄດ້ນີ້ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ ທາງພຸ້ນບໍ່ ທາງພຸ້ນວ່າສົ່ງຕໍ່ມາພີ້ເນາະ ທາງພີ້ສົ່ງຕໍ່ໄປພຸ້ນອີກເນາະ ສອງສາມຕໍ່. ມັນຈັ່ງແພງກະຂີ່ລົດໂຮງໝໍ. ຂີ່ລົດໂຮງໝໍນຳແດ່. ເຮົາຢ້ານວິວແລ້ວກະຍັງສີສັ່ນເລີຍ. ໄດ້ຂີ່ຮອດລົດວິວອີກດຽວນີ້. ຂີ່ລົດສູ້ໆແລ້ວເນາະ. ດີທາງແດ່ ດີທາງແດ່ເນາະ ໄວເປັນຫຍັງໃນເຂົາຂັບເນາະ ແມ່ນບໍ່? ລົດດ່ວນເດ້ ໂອ້ຍ. ລົດດ່ວນເດ້. ຫຼັບຕາຄາວດຽວ. ເອີຍ ນາຍໝໍປຸກ ນ້ອງໆຕື່ນ ຮອດແລ້ວ ຮອດຕອນໃດຫວະ? ເອີຍ ເປັນຫຍັງເນາະ. ຊິຢາກນອນເພິ່ນກະປຸກເອົາ ໝໍກະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ນອນໃດ. ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ນອນ. ບໍ່ໃຫ້ນອນ ບໍ່ໃຫ້ນອນ ເວລາຄອດເວລາຫຍັງເພິ່ນກະຊວນເວົ້າໄປນຳ. ເພິ່ນຢ້ານເຮົາຫຼັບໄປເລີຍເດ້. ອັນນີ້ອັນຕະລາຍເພິ່ນ. ໂອ້. ທາງໃນກະປຸກວ່າ ນ້ອງໆໆ ຮອດແລ້ວ. ຕື່ນມາຢາກເຂົ້າບາດນີ້ ໝໍ ຢາກເຂົ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າໄປເດ້. ໂອ້. ໝໍ ຢາກເຂົ້າ ຢ່າຟ້າວ ໃກ້ໆຊິຮອດແລ້ວ ອົດເອົາ.